Paitna akis qoyasha kuris utu tabaka wagus taba na yedu programa na aidit batakite akmba yabe. Saata potin saata mangus kisa atinte yegaba naakis teno. Saata mangus aitkish potsin kite akmbana bilacho zelleq akurabaka. Nisku qana kadante itkis akambe sho woguska atol simbanateno. Ai qitsas kiskin basqa shongu yisin is akurabo mangu tabateno. Naayi qotsa akuris bahilana sesin kiba nogus kiskin basqa qaite yisin shongu is akurabano. Naayi ai bab akuraba. Bab habtam mangash kozimba kisteno. Pitu mango kizabaten ai do tensana. Iti ai bab ita akurabaka na yeduka, ai na ain kiba yabus kiskin basqa qaite yisin ita akurabo tus tabateno. Yes akuris ane, haqa ai ka na tus mbaka, yes santa ga inteno. Do, ai shit kis gasut kiba, qitsas kis asmis ambe. Kiza miseno. Ai qitsa, genchu kiza. Tulu kiza. Gulfa kiza. Ke qaite, aqa nakisin pelin kiza ba. Peru kiza. Tete, asna kome gabago. Shongo kiza. Shongo ko ai ai kiza bateno. Yes qitsa ka nakis Naayi baila tubba baila na. Nkasin kiza ba kas qitsa kiza bateno. Kiza kiza bateno. Yes ka nakis kasinte. Utu koshun kin kasin kiza ba kaso kiza. Moshkin kome gabaka yes kas kiza ba kas kiza. Ke bara yesoche oidin bara yega gata kas kiza. Godin sana ba mashkara bara sho yega yega mashkara yega gem nkas kiza ba kaso kiza bateno. Yesis kas shishkuteno. Kas nkas ambe shishi. Kas icha harquteno. Na iya bis kiza uyin kiza ka baila muziqa, baila ka, ai. Qicha kateno ish ai kiza ba. Haqa ana iska giza ka nne gagata. Yire ish ai kiza ba ka keyboard da kiza, drama kiza, sante lida kiza, sante washinta geta ba kiza. Nakso washinta kiza bateno. Yes ish yes ka kas kas kiza ba shinji. Haqa uyimba giza ka nakis ma biya bis kis ai kiza ba ai qicha ka yisinteno. Genchuteno atinte ne gaba. Ish, shishin septen do, oinki ba, qitsas kiskin basqa qaite do atinte it bab bab ka akmba nogus kiskin basqa qaite yisin akuraba shonguna atinte it yegaba. Shishin isa akurkin, shongu ka it kisas kin kiba nogus kis kizamise. Shongo ka kaya gato it kis ayin kiba ayis kis kizamise. Shongu ka nakis ayin kizaba ai kizabateno. Yes ai yirbe it gembaka. Kosh hai kizaba yabis kis. Kosh gemte nakis na yaba ai kizabateno. Turus kizaba. Turus, naki turu keteno iskiyam kizaba. Turus kaiba nogun kaibateno. Turus ka kiyama kiba nogun kaibateno. Yesus turu ka kiyama ba nogu shishi. Turu ka atinte. Turu kiza. Naki turus kiza gemte ai natna ba kiza. Dante. As ai nagin ayambe sho. Mamba. O turu kiza nake. Hai tur koshne nake. Bagala koshne nake. O turu kiza nake. Odu ashne nake. Kalu ashne nake. O turu kiza nake. O turu kiza nake. O turu kiza ansa. O gobi turu nake. O gobi turu bagala. O turu kiza orshu. O turu kiza nake. O turu kiza nake. Yahe, yahe. Yahe, yahe. O turu kiza nake. Na iya be kaite. Babi turu nake. Ashmiya bis naake. Koshn bakis naake. Buits bakis naake. Babi ya be qayte. Itish kiba ayna atinte doo haasta itiya gabeshi, doo wogusa atsin kite nteno. Shongus ka atusinte woka kiba yaabish. Yes micamba naayi saku shonguna mutinte ay kiba yaabish. It mahamba noogu kiza qata. We kaqata tiyafaka it saskamba wosu kiza qata nteno. It mahamba tenta shish kiza kata. Aqa wosuna sansamba yirbe it gamba ka, aayi issi yaab ka aayi kiba aayi teno. Aayi uchu yaab, 10 yaab potinte, daqqa atinte, genchu atinte, gulfa atinte, kizaba ka aayi qiicana atinte teno, aayi te kizaba. Aayi baqa aayi doki bateno. Haqan aaska naakis yeete nu aayaba. Aayi programa ka dante naakis nde'ambeshteno yeete nde'aba. Ni kizaba Naayi yaabish kis ayish akuramba qiicana ekis sansan besh haqa Maayilen ka Turizima Ispoorta Biira ka kizaba iqa kaybateno. Yesish ni kizaba iqana qiicana komeete naakis ayna ayan besh, naakis qwacana naakis sitsan besh, naakis qwacana naakis Naayi yaabish kis xuus tegan beshteno wotsan sansamba. Ke yes ka dante ye kizaba aqa yes aqa baara kizaba teno. Beera ka bereseba baara yes oche yeete pota bateno. Aqa ni kizaba Naayi yaabish kis aqa yegamba yaabno nasiswa. Hanas ka kizaba nao insisaba noogu kaybateno. Yesish Naayi yaabish kis yes beera ka bereseba ka teete. E qwacana sisan besh, e qwacana titan besh, shishku Naayi qwaca qiicana atinte ekushush yegan beshteno wotsan sansamba. Haqaba ka kusta Jinka katamasta Marbergi vayresa kashkus sexukite isye gabo manguxa bateno. Yaabar kuskiso ekis motona kotuye sakute ekis idnakus bazgase kashkus sexeqyan besho kalbute ushkush dehan besho Banga Gebre Tsadiq qoya hospitaala dehan kaacu boskiso ekish kiba tasuka atusinte potsumba kisteno. Mangusa golista pote dehante potsin bey Biruktawit Birhaan ish akurabaka Taamirat Baay shiifuka itkish aydu sanbateno. Harqu yaabkis Marberga vayresa qaqayte ushkusa ushkus kotnan beshi Buanga Gebre Tsadiq Shaawi dantsu hospitaalaqa medikaala doktera dantsu hakima Dokter Akliilu Ayeliyo koozabakisteno. Ta shigoo Dokter Akliilu Ayele getteehe. Gebre Tsadiq Shaawi axaqalaay hospitaalut medikaal daarekteroona ubbe hakiimoo taane. Debuuba Itoophiya killilqa Jinka katamasta defu aykinqa yegaba Marberga vayresa shengu yaabna ushinkiba isa akurabaka yarbmisheyu paatu qeetsuka yeska yesmicamba koozukisa isses sinkibasa mahabakistena. And noo han katinoon hini Hidaaree 5ooch yammari ina Debuub killilooch Jinka getteebeeti katamooch shirtaashinoo daanee ina biiyoo daaneetana. And aalamee xeenee dirijitoona innoochi Itoophiyee xeenee ministeeroona boon shiggaachoona. And bootooch biiyee beet asheena'o hikkiminoon daannee beet hinnoone beeto, wotta biiyoo and deeshaa bi archiyaanin guddoo beet qodooch bare boshoo gii ina beeto getone. Yes koozukiso sexaba yaabi iskizaga defuqa kiba paykin goliqa texinka mirmerasa is aman besho maha. Marberga vayresa kashkuska axaba yaabi paatu kaachus kisbata sexukuba yarbin ochuka yeska yesmicamba kashkuskiso iseek baso defutte atut yaabinqayte yaabibata sexukuba teno gexuko koozo. Yes worreshina kashkusasa kotnushi shiifuka yes kashkusa sakkuba kudusa kotnushi Itoophiya keyaas alema shiifu dirijitaka alema paykin dirijitaka yaatsu kuduka ushkus diyankbaso shipma bakisteno. Yes kashkusaka axaba yaabkin kiba yisittinasa qutsin emot calmusa kootu shiifuko yes kashkusasa kootushi kuduteno gexuko mahabakisteno. Harqu yaabkiso yes kashkusa sakkuba kudush ekna ushkus kotnan besho 6175 etsa kolku paaduka gantsusinte marajasa aatsuka harqu yaabkishi genchusa amse gexuko potsabakistena. Na ba qaysu diahn haqabaka kusta sexukite isyegeqyan beshi kalbusn is diatukibo mangu xabateno. Kafi yabar quskis televizhina diahn kaacu boskiso kalbute ushkush diahan besho tasu dansu Banga katamasta astabateno gexa pitu mangu Kiza aydutten sana. Kafi yabar quskis televizhina diahn pidus ba akuraba bab Asrat Hayil dansu golista kyamute ush mahmbosta manguna potsin kiba media diahn kaacu boskis yes shengu no guskis seteqyan besh kalbute ushkush diahan besho tasusn ba kisteno. Na ba qaysu no guka setukiba irtaskis yabar quskis bazqa uqute irtana ushkush potseqyan besho kalbutasuna atnte ushkush diahan besho tasusn ba kisteno. Mangu ba buskis ekis diafa hashtukiba shishkin no guskisa ashtakiba saydo duskisish ushkush sesan besho tasusn ba kisteno. Dansusta eshkutaba yabar quskis kyamaba kakusta dansu tasuna pittinte sesnkiba senedaso bab Balay Bayka ispota bo mangu xabateno. Dansusta kyamaba yabar quskis bazqa qayte bab Tamman Bayan ushushkiba tasuka atusnte ush mahmbosta haqaba kakusta setukiba yes shengu no guskis kayan besh tasusamte saydo duskis shishkin tasuka ushkush wogan besho irkngan ba na kisteno gamba kisteno. Bab Wondim Kakil Shifuko ush mahmbosta na ba qaysu diahna kaysu sishi tiitu kiba diahn kaacu boskis ekis diyafa hashtukiba genchu no ushkush atsan besho tasusn ba kisteno. Yissisn golista setukiba yes micamba shengu no guskisa yabar quskis yissitnaka ushkush kaysan besho mahmba kisteno. Shifuko bab Habtam Gebresillaska bab Selemon Tassam ush mahmbosta diahn seeso woka ashta pinute yabar quskis diyafa kalbustn is diyatan bano tasusamte. Saydo duskiso yes shengu no guskis bazqa qayte keeste shishkin tasuna attinte ushkush keesan besho kalbusn is diyatan bano mahmba kisteno. Dansu golista kyamaba yabar quskis qaysn ba no guskis bata Kafi yabar quskis televizhina diahn pidus ba akuraba bab Asrat Hayilka sansu astin dansu so nika. Ato xaba manguka na ba qaysu diahna kaysu sishi Kafi gardu tsere musinna komishina goygis i kalbute is diahn kibo mangu xabateno. Diahn seeso kalbukite is tagan beshi titukiba diahn kaac boskisishi Banga katamasta tasu dansu astabateno gexa. Golista pote manguna diahn te potsumba Tajet Kebeda guraba ka pituna aydu sambateno. Alema kaacuka xatamka xaayinna kaallash yes micambano tuur kaacuka xatamka issinna kaallash akuris dewuba kaykuba Itophiya yabarqu garju kiyasa issukake kubbinna kaallash naasuna shishkin qoppaka kiyas diyan iskisa markin diyan kagen kuba qaaraka wogaba na ba qaysu haykisesa Kafi gardidansu arqu diyan iskis ishkish wogu saba akurabaka Kafi gardidansu faynansa ka ikonomi wogu haysu qexu kuduka baarasesas baarabateno. Mangu xaba yes baras bata kyamte biyadno guna amba Kafi gardidansu faynansa ka ikonomi wogu haysu ba akurabakis bab Meqdes Mami ishtatsas micambana na ba qaysu isintur wogu ishtu igis akurabana kozinte yes micamba irtaqayte nasuna kesu sho arqu kadiyatnash tukuba akurabana tatsaba kisteno. Na ba qaysuna kaysimba nasuna yafusho xusu iskis haymanota iskis ka iyabuskis diyan kaacu yatukudu kabasa kurabano. Kozaba kisteno biyarimba turna haysimba tur yabuskis na ba qaysu qayte ekis kuchuna kotaba ashkish akuran besho amtu kuba irkin kalban besho ocaba kisteno. Yesko faynansa diyan iskista nogusaba tatu at boskis tatu sas micambana na ba qaysu isin tur sakuto isin goli wogush yatu irta sakura bakatustin yes micamba irtana akusasho iqaqayte arqu diyatan ba diyanskis kib akurabana tatsaba kisteno. Yes sho yabuskis xusu iskis haymanota haysuskiska titukuba diyan kaacu boskis yes micamba irtana kaysubato ekis diyan kaacu nashkish kesan besho wosa kabateno. Marku manguka Kafi gardidansu bayla turizimaka isporta haysuo yes bara sa qexu kudukas wogusaba akurabaka bara bata kyamte nogusaba tatsu atsu boskis sesas micambana na ba qaysu haykin bergi bergikas isbaru tukuba yatu gatsa kabasa akurabana tatsaba kisteno. Yeskis taqayte nogusaba Ashenafi Gebre Maryam is tatsas micambana na ba qaysu irtana akuzash yisitna ka tatsu atndeqay nish yisitna dansu yatsu kudu kabasa akurabaka bergi bergi ka bara ses tatsu nisi aknkuba ke yatsu kudu nabi hambasa akurabana teno. Ishkozaba niskuqo dewuba kay kuba Itophiya yabarqu garjut kiyasn hay ma'idinaka enerji haysu haykin sesa qexu kudu kas wogusaba akurabaka haykisa kaacu akursnte wosas kaba garjut hay ma'idinaka enerji haysu ba akurabakis injiner Beyene Balach e kaacu ka na ba qaysu isintur wogush xuygisa akurabana xusnte titukuba diyan kaacu boskis yes micamba irtana kaysu bato ekis diyan kaacu nashkish kesan besh wosas kaba kisteno. Garjut kaacu ka kiyas diyan iskista sexukuba na ba qaysu irtaskisa akusasho kaacu kaacu ka diyatukuba diyanskis kinishani haqo harqu ka diyatan ba diyanskis santaki ba akurabana teno. Ishkozaba bergisasko nasuna tiyafa qoppaka kiyas diyan iskisa markin diyan kagen kuba qaraka barut kuba bara seso qwaya gardidantskista akuris madaldantskista qexu kudu ka wogabateno gotnka nchi pota batatuteno sesaba. Hase ziyaza itkish potsn nkite nakis akmba manguna niskmba nakis teno. Manguna itkish aydus nkite akmba na Belacho Zelleq akurabaka naka dante itkis akm besho ya sogna ats nkite qehaba na yedu programa ka dante itkis akm besho woguska atol sumbanateno. Faitin nakis kwa shakuris.